Hinna bia, oro bisa no boro, grupu kun, ana hẽn ka kama, Neyare be hẽn na premier bisa Burkina wa. Neyare hã aye no tan wa. Parce que kini dega grupu ni nga ka ya tu Egypte ka ba na hẽn na Burkina talan, ka bisa no yebe, ya tuma grupu bu toko ta, ni ta bile Mande grupu. Mande grupu bu ko nzu kun Egypte ka bu Burkina talan hala be. Tẽn ko me mi gera nta zẽ, ti gerbi zẽ ma, ni ti hota ngela nti yogo. Kini dega, lebar mba na ba, nyani ba na wumbiri, gono na gogo. Ni ta, bino ta Mali, jula ro boro, du ro boro. Gono na gogo ni ta Guinée, gono na gogo ni ta Nigeria. To bisa no boro kere be, ngurupu be kere dega dindin ni, tala ni nga kun ya tu Egypte ka bun Burkina hambe, tala bin ta bilen Aswan. Aswan be ga no boro kun ya tu bi, du dindin ka ta nombe, Soni Kitan, Mani Katan, Mali Katan, anta Dogon, lew gilli, nti yogo. Buno ye bu, ni mba na hona, nlema ga ni nga ka ba na bisa no boro zira ye be, bin ta bilen Dinge Sise. Dinge Sise be, ara ye bisa no boro zira ye, bin ta bilen Sambo. Bisa no boro zira bin ta bilen Kibisa, Samugro zira bin ta bilen Sambo, Gororo boro zira bin ta bilen Buru. Kibisa be, be bisa no ye, be guru ngaro ye. Sambo be, be Samugro ye. Yalo, Buru be, be Gororo ye. To, du ko habe, boro ye hẽn na, Neyare habe bua wo, Dinge Sise be, Kibisa, nyanga boro no. Neyare be hẽn na lekale, Neyare zira be, be a hẽn na Dinge Sise, me Dinge Sise nyu no boro, Kibisa, kani Sambo ke, kani Buru ke. Bisa no, kani nguru ngan ke, boro ye bu Kibisa no. Samugro boro ye bu Sambo no, Buru be, ara ye, Gororo ye. To, Neyare habe, a zira be, a tu a wo, Dinge Sise, nyanga boro barla, Kibisa nyu no no. Na yina, me Neyare ka na bil Neyare be, a to habe, a yarbar min to tun ta bil Neyare wa. E ko to, ko ni nga ka ya tu ni mbo ti tala bilen Zamba dega be, a getan wa. Ni lobo ka ya tu Gamba kiri halan, daga na lobo ka ya tu ka bu ka ba na hẽn na Neyare be ke, Bitu tala bulembe ya. Neyare be to ni nga ka ya tu, ni lobo, Yenenga be ka ya tu to ni nga ke, Gambaga ka bo, Neyare gi be ana tu Yenenga bar be ka mbu Gambaga, a mbu Bitu wa. To ni nga ka ya tu ke Gambaga ka bo, Bitu tala la be, to ko mi Yamturi. Yamturi bi a ya tu Gambaga, kani Yamturi bar ke, amba na leku Bitu. Ba hinti kana zebe ke, a guze, a ti yarban, a zebe yan wa, a ta tunton ho ban, zibar bile wan ta ban, yarban, zibar bile wan ta ban. Me baba na kurbu duku, ana da robro hor kama an kurbu duku, an kurbu tu kurbu nguze. Kurbu so a duku a wo, linke ninga kon kiribiti ger ninga san, anta haja bambe, kurbu a duku a wo ger komla. Kiriba na kurbu yi anda na tata kule angalew anguze na noe. Be a lakada wo zika kurun hage, un Yamturi kurun. Be a Yamturi bira bila na lara, a lori yi kurbu tu anguze kine na noba fega. Be Yamturi ya hawa, mutu kurbu non kuma na bosoma kwa zika ho. Na no hobe, buro ngintan, ire loba non buro non, ama mu ngimba wa. Mu menga ha mu nguze wa. Mu ni guze na, mu menga ha guze, mu ni ba kwa na he mu nkuri. Like kwa meng, anoma hoba, antana na da sisibi ana horo. Sisibi ka dana na horo be, adabi bu ana gesa, kanen lake. Ire do kanen hiriki kun lubu ante tan talema bisabar lenken. Kun lota tan lenke ninga de a hinne sa won. Kun yarte tan lenke ninga de an kankule sa ne zuwa kono, ma an zaganne sa ne zuwa kono. Lobo ka hinne sa mbuka ya na ka neb mabe, ata nungo ne lobo gesa ne lobo ye. Me labo ka babe, nente lobo talsan, tan na na dega, yerin ya ye, yerbe ta an wutala nunu. Yerbe ka ta an wutala mbe, heben te kedan yerbe geden. Lobo gange be so, nya wo lenke kome. Do lenke kome ya sana ba lobo yer kanen hiriki. Ne kon, mono bro kun hiti hanen ta Gambaga me yer kome ya na hen kama be. Yamturi bi adabe mbe. Adabe anebi gya ya sa, na, wale mi toma antana na, anana ba mi. Na ina, to Yamturi ka kina nda sisibi ka ba na leko Bitu tala bulembe. Tala ban do mun kome wo do ko ban. Neyare menga histoire menga koro ta hen habe. Dinge Sise be nandai. Neyare menga histoire koro ta hen habe. Dola tusi kanen dola zolke, kanen dola ke hera min kinwa. To Neyare ne lule baka kina ba na leko Bitu tala me do mun ko hambe. Kumase ban, Bako ban, Tenkudugu ban, Wagadugu ban, Amerika ban, lew gilli be, nti tala atma pu yar. Donc, lele bo ka ba na Yamturi ka ba na tuta an sesi nga bi yi, ten ko mi hinya, mi sita zen, nota zen. Bi a leko Bitu tala konta bilen Zamba dega ben, ana wusiga anta sesi nga bi yi, anta na na dega, Neyare nte ben, anta sino din sen. Bin a gina na waka lɛma Neyare bi hibisa na kawa na mi, a simbo na na kɔha na so. Dɔm kɔha bi duma rɔba we soi, fuba we. Duma rɔba we, lɛ nta da ho, wa lɛ, ta sia na da, ata a yili bin ka da kudiki. Ka ga na lur na bɔ ne zenda da kan hop se robro kiki, pu ho robro kiro bin to kusin. To ni lo ka zenda na hibi ya na mi, ni yar bi so dega, an yotan a lɛm satan so. A habe yar ben hawa lon wa, an lo kan yar ke, nkuma le hurban wa. Be a ya lare ya, ire ti tankan, ana ni mile ba ka kana wuka, ko ka wan, au to, ire ti ya ni ko kana monkena, au e mama, ni ngwata kana ko ke. Halga no bana bo, ka bana simu gur ni yare lenke anke de, ni bana dega ni yare ti hinan kan loke. Bi alo, luko ha, bada mwati ire ke, awa, abu man ti kini muna ye ha kan ngwata monke, an ye, an monga, an ngwata kana monke. Yamturi bi to ni nga koni, Yenenga bi ya, Neyare ya lur be, Neyare to bu lur. Abu man ti kini muna ye kan ngwata kana monke, an ye, an monga. An ngwata kana monke ha. Bin singur le gan no bro do hala. Nta na na he. Halga no bro woro bu oba dega ni yare ti kana loke pumbe. Bin pubu gan halga no bro a. Luka mbe zina ha ge longe wa. Gerni nga ka ya ha wel goro ba ya. Kunzi ka ya ha wel goro ba kamba na dega. Kunzi ya ha wel goro ba kamba dega ni yare ti ma loke pumbe. Bi ya ba zamba dega, zamba dega, zamba dega. Zamba dega ha Amerika ben. Zamba dega ha Kongo ben. Bitu.